کاٹ کو جی، بیا، برکت کاٹ کو جی، بیا، بیا۔ شما ہیں کڑائی اڈ کنے؟ دادا، ہم کو کار نہیں۔ کڑائی، لڑائی، جھگڑا بھائی۔ رستے بھائی۔ چیری نہیں تیری تیسے۔ بڑی کھائی۔ اب لے جاگا مہنگے نکل پہنچ گئے۔ کایا، دو دن کی بات۔ واد کتو، روغن کتو، چیز کو گند کو۔ آؤ، کیا؟ گپ جنے۔ تو وڑا ہر چی بابا، بڑی چیز کو سرا بیتے نا۔ شپا پدا کئے گور بیا کہ شو، نو کئے در لنگوا ہوتا۔ ای برکت۔ ای چاول کئے چوکنا برکت جان؟ مولا، وہی اشتوا کا، بتا، گارم کو تو پتا مت کو تو۔ تو پتا دا کتنا چیا؟ مولا بیال بیتا کم من اچار تو آپ ما۔ چاول انچو آپا کتنا تی؟ چاول ما کو آپ لاڑ دے۔ ہاں۔ یہ ترا مولا سرا کو مولا سمجھ نہ آت کبری۔ ہاں۔ مرو آپ کارے۔ پدا کشتے یہ رے کتنا۔ مولا نہیں جوتا۔ مولا تو چی کتا، چی تو گڑبڑی کتا۔ ہاں، وہ شاد کتا بلے یہ نزان گاتا نا۔ تو بے چاول گراس ہے۔ یہ ہندی لاڑ گتک تنگو کو نام ہے نا۔ ہاں۔ یہ پتہ نہیں ہٹ بھی تکتا، برداشت تکتا۔ ہاں۔ نیم پکا کچا بھی تکتا، کراچی والے انگا۔ گڑا ماں یہ در کو تکتا۔ اچھا، تئی گرادگ اسٹائل الگ ہیں۔ الگ ہے، جی ہو۔ نشانی الگ ہیں۔ جی ہو۔ ہاں۔ تمہیں واسطے پھر سمجھا کار رکھتا۔ من تو یا پہ موقع پدا کشتگا پلیٹا کتگا۔ صحیح نہیں، بس ہماری سرا برو نا۔ ہاں، ما رو جاسما چارو، جاسم چی اڈ کنے۔ جاسم کڑائی اڈ کنے۔ میں کڑھائی بنا رہا ہوں۔ کڑھائی بنا ریلا ہے۔ ہاں جی، ہاں۔ زبردست کڑھائی ہے یا نہیں؟ زبردست ہے۔ ابھی پک رہا ہے۔ تھوڑا نمک زیادہ ہے، لیکن چلے گا۔ من کو تو چلے گا۔ وہ بی پی والے نمک کی پدا کش۔ آپ موقع گڑا ٹماٹو تو کوٹی ہے نا۔ ہوگا، ہوگا، ہوگا۔ اے، اتا چکر۔ یار، ما لیاقت جنگا ٹیلیفون نے، مارا جستے سیرا نہ لوٹتگی۔ ہاں۔ ما جنے مشے، ما غریبیں مردے، مارا سیرا بلوٹ۔ ہاں، بھائی، لوٹتا۔ ہاں، بھائی۔ آؤ۔ تو داد شتا؟ داد شتا، ما کلا، دادا صابر نے کلا۔ کلا، ما ضدی بس سوال روا۔ آؤ نا، صابر کلا۔ اچھا۔ صابر کلا۔ ما کہ دادا نے لیاقتا نو جنہ دنگے، اس ما کہ داد نہ بیتے تو مار نہ لوٹ۔ داد ہوتا ورگ راجی وجہ۔ ہاں۔ خدمت والا۔ مساجد چاو؟ جان۔ تو نشتگے گو؟ ما چرے میں مردم مراد ہے، مراد کے نہ لوٹی ما۔ کجا رہے ہو؟ ما کجا رہے ہو؟ میں دست دل نہ کرا ہے، چھوڑ۔ بس برابر بھی انشاءاللہ آپ بھی گرم بنی۔ بلے اسی دقیق گارے گون نہیں گو۔ دقیق نہ لوٹی۔ آپ چیر اسلم آتا لطیف ہے۔ ہاں، نہ دانی۔ گوبی ورے ترا کلام کی سیر موسم۔ ہاں، گوزی کباب۔ گوزی کباب ورے۔ گڑا میں بار کا، وہ چیری پرتکا ایر کا، من وحید باندا ٹکٹے گریں، کلام ہی دیں، چون کنیں۔ ما ودا انجوائے کنگے، بلے میں کرا نو ہمیں واٹس ایپ چی ہمیں نی۔ کلام گتا۔ پو، ای کمپان ناما بگرن، شیا تو بگندے، تو چدا پاد نیا ہے، شے، استاد۔ شے، بچاری بگو چینل کئے۔ گو ولی چینل چینل دا۔ تو چینل ءَ، اے چینل ءَ ما اے جاگہ ءَ اتکگیں، تو چینل ءَ بچار اے جاگہ، تو ہر وقت کائے، منا ہمے کمپان ءَ ببر۔ اب وہ کہہ کے بھول گئے۔ اب تمہارے حوالے وطن ساتھی ہے۔ او، اے کمپان شہرا تو چاہ دے میں اچھی ٹانکی لگتا، پنجہ پٹے گئے بھائی۔ مردمی ڈو۔ مامو ٹانکی توکا مجھے بیا ویلاگ بکش، ٹانکی در نہیں۔ بے مسالہ کڑائی وش نہیں ٹالو۔ ارے مان کنا، اندازہ میں درست مان نہ کنا۔ درست ہے، مان نہ کنا، کمو مان کنا۔ تو مان دگا کمو کشا، شما دگا مان کنے نا۔ ارے تو ہچ نہ بی۔ چل اور نہ، دودھ کا کنگے کشا۔ پورا پوچ چاتے لوٹی کو۔ کٹی کے ہوا سے آپ لاڈ نہ بھائی، اچھا۔ گندے۔ اچھا، لاڈ نہ شما بھائی۔ لوئی میں اچھو سیاہ کتے شی شوزر مارا کشی۔ شیر داتا بوڑ، شیر داتا بوڑ، یہ دلیل تا لاڈ نہ بی ہوا۔ تو شی شما مارا ممرا۔ شما جو ہستے نا، دو جنی زندگی چون ہے؟ یالا ما بکنہ مکنہ۔ شوق ہے۔ قسم ہے؟ قسم شوق ہے۔ او، چوٹا شوق ہے۔ ہاں، کون ہے؟ اشرا کے۔ آؤ۔ شیچا۔ کون ہے؟ اشرا کے۔ آؤ۔ کون ہے؟ پیترا مدیتا، نیو مدیتا۔ آؤ۔ گیشتر مہر دا۔ مہر دا ہو۔ آخ۔ مہر گیشتر بھائی، یہ گپا۔ عالم دو جنی۔ سلام جی۔ سلام۔ سلام جی۔ تو بانے مارت میں۔ بیٹھے بچے۔ برابر ٹچا بیا نا۔ بڑے کمو کے بجاؤ۔ واہ۔ ادارہ چا؟ کہ آپ۔ کمو بڑے بجانے۔ آ، بچا، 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 بچا۔ ارے، سور بابا من ناو۔ تم اور لیمبو ہے، سوریا گور کا لیمبو۔ گور کا لیمبو۔ لیمبو آنی، اچھا۔ یہ آئٹم تیار ہے؟ ہاں بھائی۔ یہ آئٹم تیار ہے، ورگ لو۔ مامراد، بیا، سوارے تیار ہے نا؟ بھائی۔ ابھی ٹیسٹی ہے۔ یہ جو ہستے، آہا، مولا تی دستا نہ کرتا، واللہ، دارشا۔ آہا، شیا بجم تا لیمبو چور ککری۔ رمساری۔ آہا، پورا ایرانی مشین نی۔ بجلی پورا ہم دے۔ اچھا، آخ، آہا۔ یہ سلاد ورگا چو مزاک ہے۔ ارے شور کلام ہوئی لیمبو کشم گار۔ تو شبا۔ محمود انت، محمود انت، پیسرا کار آ رہے۔ ادھر۔ قسم ہے نا، کجا سلاد۔ دست پوشن۔ ما اس میں دست دیتا ہوں۔ کن گوئے۔ یہ؟ یہ؟ تو سلاد ٹیسٹا بجے گجرا سر۔ کل پینچ گئے نا۔ او سلاد ٹیسٹا تے جو ما گاب مکا نا۔ نہ زانا ٹیسٹا مرا گڑبڑ مکت۔ چشے مکانا۔ نی شیرکن کو آبری وشا، انگت ترپشا، شورا شیرکنا نی۔ نی بارش توری۔ نی بارش توری۔ ہاں، ما اوی رانجے گیند کو کہ موسم بھی اپنے دوستور مولا۔ کجا مولا یا؟ بیچاری بارے، داما وادے۔ چو کتا؟ یہ مچی سلاتا و سلاتا بلے۔ ما کنگے، چہ لیمبو موسم بھی ما کنگے۔ انار ما کنگا تی، پرتقال ما کتا۔ یہ۔ اللہ رحم بکن، مشوک ما مکن شاید۔ مشوک کار دتی نا۔ نسوار ما یاری۔ مشوک والا ما نیت۔ آ مشوک ما نیت۔ کلینکس والا۔ مشوک ما مکن۔ انار ما۔ منیرا کو ما پکنکا چوک ما گوانا رہا ما قائمے تا فاروق کے تا۔ بریانی مار شمار بداری۔ کیلو مار باس، مائی بارے اللہ۔ چی؟ ہاں، اوڑے دن چی لاپ سیری، اوڑے ناروش کم لوگ، کسے بچے نے، پنڈے ورے ہیں۔ استگا دگو برکا۔ بیا۔